Mikrotrotwa a kay pasé avè Jean Albert, mi bon zafè, mi, mi on bèl émisyon kréyòl, mi. Mikrotrotwa a kay pasé, lafanmi, Mikrotrotwa a kay pasé, sé sa nou enmé. C'est une source de réjouissance, de revitalisation, et je m'abandonne ici, goûtant la vie à chaque instant. Aïe, aïe, aïe. Je comprends. Je comprends vraiment. An té ka abandonné mwen osi. An konprann fo s'abandonner. Je n'ai pas entendu suffisamment d'applaudissements, mesdames et messieurs. Mon jardin secret, proposé par nos amis de Magma aujourd'hui. Ni yo la, yo pa vini. Alors là, ce n'est que le début. Sé dèyè zouti, ni zouti. Dèyè zouti, ni zouti. Sézon-la té long. Nou twouvé long o débi, nou di, bon, mé ka nou kay fè pandan tout sézon-lasa, paskè Mardi Gras sé jis 28 févriyé, a ki jan nou kay ranpli sa. Mé piti a piti, lè nou travay o mwa dè sèptanm, òktòb, novanm, nou di konsa nou kay sòti toupatou kè nou pé ay, paskè fò yo prézanté Magma si tout lè téritwa gwadloupéyen. Donk nou pwogramé anlo sòti, é nou di konsa, sé pa nòmal kè yo pa konnèt nou adan tout twou a la Gwadloup, é nou kay montré nou. É sé on bilan ki asé satisfézan paskè nou asé kontan dè sa nou fè. Nou té tou lé dimanch adan on komin. Sanmdi, nou pa ay Marigalant. Mé nou té prézan dan tout lé komin. Nou pa ay fòséman pou gannyé pri. Nou ay pou montré nou, é nou té fè on kostim ki té asé plézan, é nou di konsa, fò nou amòti osi, fò nou montré, paskè sé on kostim ki kouté nou asé chè pou on débi kannaval. É nou wè konsa, nou byen amizé nou tou lé dimanch, é objèktif an nou, sé té lè Mardi Gras, donk nou arété tibwen a lapwòch dé jou gra. Sé pou sa kè nou pa ay, pa ègzanp, o Lamanten, paskè nou pa té fin sé dékò-la. Ou ka vwè kè nou ni twa dékò kè nou prézanté pou lé jou gra. Nou pa té fin sé dékò-la, donk nou pozé tibwen. É pa kont, si nou pa ay Lapwent, sé paskè nou ni on dézakò avèk komité Lapwent. Nou ka twouvé pa nòmal kè komité Lapwent, vil Lapwent, sé sèl komin kè yo pa édé sé gwoup-la pou lè transpò. É lè sa ka kouté 700 éwo pou ay Lapwent, nou di konsa, sé pa lapenn nou ay Lapwent si yo pa ka édé nou, paskè nou pa ni lajan, nou a la rèchèch lajan. É donk nou kontan kè tout sézon kannaval-la fèt konsa. É nou, a lapwòch dé jou gra, nou mété lè paké pou lé jou gra, pou bay di méyè dè nou menm é montré sa nou sa fè adan asosyasyon-lasa. Magnifique. Mon jardin secret, présenté par nos amis de Magma de Basse-Terre. Et ce n'est pas fini. On applaudit la relève. Konbyen tan sa pran zòt pou té fè tout sé dékò-lasa ? Ben, sé on dékò, jan nou ka travay, on jan patikilyé. Sé twa dékò kè nou travay si on mwa. Mé fò sav kè adan Magma, nou ka pran konjé. Pa ègzanp, mwen pran 4 sèmèn konjé pou fè dékò. É ni dòt moun osi ki ka pran konjé. Sa ki ka pèmèt kè nou ka travay tout lajouné. É nou ka travay jis 22 è, 23 è lannuit. É nou ka koumansé lè maten, dépi 9 è di maten, nou ka fini a 23 è, 24 è, minui, 1 è, 2 è di maten, pou nou fin sé dékò-la, pou nou fè sé dékò-la. Donk, sé on travay ki pa étandi dan lè tan, mé sa trè entans, é nou ka travay tout lajouné paskè nou enmé sa, é nou ka pran plézi dè rètwouvé nou dan latélyé pou pouvwa konfèksyoné sé dékò-la é fè sé kostim-la égalman. Ka twa dékò-la ka rèprézanté ? Alò, prèmyé dékò-la, sé té pou rèn di kannaval, é nou prézanté dé fon maren. Paskè fò nou pozé tibwen pou sonjé kè dé fon maren an danjé, kè sé swa pwason an disparisyon, kè sé swa koro ki an disparisyon, dé fon maren osi byen anba lanmè kè si tè, laplanèt an danjé. É donk, nou adan on péyi antouré dlo, é sé richès an nou, é nou ka di konsa, fò nou prézèvé sa osi. A pa paskè nou pa ka vwè'y, fò pa nou prézèvé'y. É donk, nou rèprézanté lé fon maren pou fè sé moun-la sonjé on tibwen, tibwen, a sè kè a la Gwadloup, archipèl, si moun ka vin vwè nou, sé osi paskè anba dlo-la, sa bèl, pa ègzanp, koté Malandi, sa bèl, é fò nou prézèvé sa. Dézyèm dékò-la, sa ka rantré adan tèm a la fédérasyon. É sé té sou lé zannimo ki ka limé. É nou sav kè an pwofondè, adan lé zoséan, adan pwofondè-la, sé lannuit ki ni, pa ni jou, ni dé pwason ki ka limé, ki ka émèt limyè, é sa ka atiré pwa a yo, é yo ka nouri yo ensi, yo ka trapé pwa a yo paskè yo ka mèt limyè, é limyè-la, sa ka pèmèt yo sézi yo dè pwa a yo. Donk, sé té mannyè an nou dè rantré adan tèm a la fédérasyon. É twazyèm dékò-la, sé sou tèm-la, sé té réjwisans, é sé on jaden sèkré kè nou prézanté, Mon jardin secret. Sé pou di moun, la réjwisans, sa pé osi èt entéryè. Nou pé kontan dè nou menm, dè sa kè nou ka fè, dè sa kè nou yé. Nou pa bizwen èksprimé jwa-lasa dan on fèt. Nou ni ti jaden an nou, nou kontan entéryèman, nou kontan dè sa nou yé. É donk, nou rèprézanté sa sou fòm dè jaden. C'est mon secret, mon jardin secret. Mé sé on moun ki ni on jwa entéryè. Sé réjwisans a'y, sa i ka viv, i kontan dè sa i yé. Alò la, mèdam é mésyé, si zò pa aplodi, sé kè zò avèg. Yo travay biten-la douvan, mon dèyè. A tout sans li pri. J'entends un tonnerre d'applaudissements. Èské ou té ka atann vou a pri-lasa, lanné-lasa? Nou té ka èspéré pri-la, en, paskè nou travay pou sa. Nou té ni on bèl éfé d'ansanm, nou té ni dé dékò ki té satisfézan, nou travay korégrafi an nou, nou travay kostim-la, épi sitou, la nou té ka péché, sé té an mizik, é nou travay mizik-la. Nou éséyé chanjé mizik-la, ni on zanmi ki ka vin adan nòt gwoup. An pé'é nonmé non a'y paskè pétèt kè i pa anvi fè piblisité alantou non a'y. É i vin édé nou a konstwi on nouvo mizik. Nou pa rivé, nou pa bout vréman adan sa nou bizwen fè adan nouvo ritm-la kè nou bizwen mété an plas. Mé sé on évolisyon é sa maké moun kanmenm paskè ni moun an lari ki di nou konsa, a, mizik a zòt chanjé, mizik a zòt pli dansant, mizik a zòt méyè. Donk sa ka di nou konsa kè nou si la bòn vwa, é fò nou kontinyé konsa pou konstwi on mizik ki ka sanm ta Magma, mé on mizik ki dansant é on mizik ki ka ba moun anvi kouté'y é moun anvi dansé. Jòdi jou-la, ki jan ou ka santi'w? Ében, an sé on prézidan éré, en. Lè ou gannyé lendi, lè ou gannyé madi ki pli bèl défilé a la Gwadloup pou kannaval, ou oblijé èt on prézidan éré, é sitou an éré paskè an ka vwè kè sé moun-la ki alantou an mwen, yo kontan paskè yo ni lè santiman kè yo travay anlo, mé sa abouti a dé rézilta satisfézan, piskè nou trapé lé dé pri. Donk, vréman, an ka tiré a tout sé moun-la ki an Magma-la on gwo kout chapo, paskè san yo, sé lé ti men yo ka kriyé sa, mé san yo, nou pa té pé fè gran choz, é nou éré, nou kontan dè sa kè nou ka réprézanté jòdi-la. Alò, ou sòti la, ou ka èksprimé jwa a zòt an lari-la? Ében wi, paskè sé on fason dè kominiké avèk sé moun-la, dè èksprimé jwa an nou, dè patajé jwa an nou avèk sé moun-la. Lè ou ka fè on biten tousèl adan kwen a'w, menm si i byen pon moun pa sav sa, sa pa sèvi a gran choz. Fò vann sa kè ou ka fè, fò patajé sa ou ka fè, é menm lè ou kontan, fò patajé jwa a'w avèk dòt moun. An té ka palé dè jaden sékrè, dè réjwisans entéryè, mé fò sav osi kè ni dé moman, fò patajé sa avèk dòt moun, notaman nou, katyé Rivière des Pères, nou ay fè lantou Rivière des Pères, paskè nou entégré adan katyé-lasa, sa ka fè nou plézi, en. Otan nou ka fè on déboulé Rivière des Pères, otan lè nou ka gannyé, fò nou patajé jwa-la, siksè-lasa, avèk sé moun-lasa. Alò, ka ou té anvi di pèp-la? A, di pèp-la kè Magma la, Magma solid, kannaval la, kannaval sé biten a tout moun, kè kannaval ka évoliyé, mé nou ka fè kannaval évoliyé pou osi fè Lagwadloup avansé. Paskè nou pèswadé kè kannaval-la ka sèvi non sèlman, nou ka di sa, dè lyen sosyal, mé osi kannaval aktyèlman sé on afè ékonomik. É si nou bizwen dévlopé Lagwadloup, fò mété tout lé zatou a koté an nou, pou dan tout lé sèktè, nou pé avansé, é ba péyi-la fòs pou nou avansé ansanm. Mé nou ké fété sa ankò, paskè sa tèlman bèl, kè ou gannyé on biten, kè ou travay, é kè ou gannyé on biten, sa ka rèsté adan nou menm. Mé nou ké fété sa osi pou anivèsè nou, paskè anivèsè nou, sé la mi-karèm, é nou ké wouvin ankò sou lé rézilta, paskè sé on biten kè fò nou fété sou on péryòd asé enpòtant, pou nou rèmèt nou o travay apré, paskè fò pa nou rété la. Kannaval, sé biten ki ka évoliyé, sa ka évoliyé rapidman, dan tout lé sèktè, korégrafi, mizik, dékò, kostim, sa ka évoliyé. É donk, fò nou osi pòté on biten nouvo, fò nou travay, fè on travay dè pwofondè, pou kè lanné pwochèn, nou réyalizé dé biten ki ka plè nou é ki ka plè osi sé moun-la ki ka vin gadé kannaval de tout la Guadeloupe Basse. Ében, kon nou ka di, bon siksè. Mèsi. Épi, amizé zòt byen. Merci beaucoup. Ok. À bientôt. Joli, magnifique, très, très belle prestation. Mikrotrotwa a kay pasé avè Jean Albert, mi bon zafè, mi, mi on bèl émisyon kréyòl, mi. Mikrotrotwa a kay pasé, lafanmi, Mikrotrotwa a kay pasé, sé sa nou enmé.